tmaḍunt n covid 19. Da ttinin ifellaḥen, ma s tnaqs tyafut n lɣelt ddeɣ, igan seg tsila n tdemsa g tsga n Ifran s umata. Aseggas-a cwiya uṣafi. Aseggas-a yella ufellaḥ cwiya, nna yeddan ad yečč cwiya taɣrit. Lqaḍiya tnaqes cwiya aseggas-a, Rebbi ad yeɛdel lweqt uṣafi. Lebṣel aseggas-a yewḥel. Afellaḥ yečča taɣrit. Illa ufellaḥ nna ɣa yawin ca, illa ufellaḥ nna ur ittawin awd ca lḥact. Cḥal i tzenzam dakuni mi lebṣel, cḥal isker g ssuq? Ma ɣac nixdem ɣir lebṣel, illa taman ur imqadda. Ur illi can taman s umata nna ci iṣṣefraḥen. Da ttuẓraɛ uggar n 5000 uktar n uẓalim g Lḥajb, igan tamaẓunt n lxedṛt ddeɣ g uswir n umur, ar yikki ɛlayen n 21000 n ṭṭun, ayen igan 23 filmya n tyafut g uswir n umur. Zerriɛt n lebṣel, la nbeddu i 15 mars. Ar tentekkes a sidi i ṣṣmayem, 15 yum cehṛ 8. Iwa la tɣima yur g wacar, la tenteccem dix ɣer s igrar, am ṭṭariqa ya di selliwn. La tenteccem dix, ncallah, la tɣima dix lmudda n al mars dix, ɛad la tenteccem ar irbiɛ, dix la nbeddu dix zerriɛt. Ar ssuturn ifellaḥen g temnaḍt n Lḥajb ad igli umẓar, afad ad ḥeyyun tafellaḥt-nsen, d ar ssuturn ad ttuskren lfriguwat n uḥeṭṭu n uẓalim, afad ad naqṣen irẓan. Ad neqqen ineɣmisen n wass-a zi Gelmim, mani ɣa nessaɣ tfawt x Ḥasan